Kebakaran hebat nang terjadi di kawasan Jalan S. Parman, Gang Kalimantan 1, Kelurahan Belitung Utara, Kecamatan Banjarmasin Barat, kada hanya menghanguskan rumah-rumah warga. Kobaran api jua meluluhlantakan delapan ruangan Madrasah Tsanawiyah Muhammadiyah 1 Banjarmasin nang berada di lingkungan Perguruan Muhammadiyah Kiai Haji Ahmad Dahlan. Akibatnya, aktivitas belajar mengajar wan pelaksanaan ulangan kenaikan kelas terganggu. Sisa-sisa kebakaran masih terlihat jelas di lingkungan Madrasah Tsanawiyah Muhammadiyah 1 Banjarmasin, besukan Rabu, 3 Juni 2026. Sejumlah bangunan yang sebelumnya digunakan gasan kegiatan belajar mengajar, wahini hanya menyisakan puing-puing wan rangka bangunan akibat terjangan api. Kebakaran yang terjadi menjelang subuh tersebut turut menghanguskan sedikitnya delapan ruangan sekolah. Ruangan yang terdampak meliputi ruang kelas, perpustakaan, ruang guru, laboratorium bahasa, hingga laboratorium komputer, nang selawas ini menjadi sarana penunjang pembelajaran siswa. Pimpinan Cabang Muhammadiyah 1 Banjarmasin, Muhammad Yusuf, memadahakan, kerusakan yang terjadi cukup parah, membuat sebagian besar bangunan kada layak lagi digunakan. Musibah ini terjadi di wayah buhan siswa sedang menjalani ulangan kenaikan kelas tahun ajaran 2025-2026. Untuk sementara waktu, pihak sekolah mengambil kebijakan meliburkan peserta didik sambil menyiapkan langkah darurat agar proses pendidikan tetap berjalan. Beberapa alternatif yang disiapkan, di antaranya menggunakan ruang masjid maupun memanfaatkan ruang kelas SMP wan SMA Muhammadiyah nang kada terdampak kebakaran. Diperkirakan kita mulai dari kebakaran setengah limaan lah, dan tentu ke belakang warga, kemudian merembet ke sekolahan. Nah, ini yang tentu kita pikirkan, rencana hari ini anak-anak mengikuti ulangan kenaikan kelas. Maka diliburkan. Nah, otomatis harus kita liburkan dulu, dan dalam waktu dekat, insya Allah, kita akan komunikasikan dengan seluruh perangkat di Pimpinan Cabang Muhammadiyah Banjarmasin 1 untuk bagaimana mengatasi supaya kegiatan belajar mengajar bisa tetap berjalan dengan baik. Dan tentunya, alhamdulillah, sudah hadir juga tadi dari Camat Banjarmasin Barat bersama lurah dan perangkat desa lainnya melihat situasi yang ada di Komplek Perguruan Muhammadiyah, juga di warga di Gang Kalimantan 1. Untuk ruang sementara mungkin di mana, Pak? Mungkin kan karena mungkin nggak lama-lama libur. Sementara diliburkan, ya. Iya. Sementara diliburkan, kemungkinan kita coba setting masjid atau bisa di lantai 2 masjid yang tetap bisa kita gunakan. Paling tidak bisa ulangan. Atau bisa nanti kita juga pinjam ke SMP atau SMA. Untuk total siswa dari yang terdampak ini berapa total? Total siswa berapa ini? MTs dan alumni kita. Kurang lebih. Nah, ibaratnya harapan ini perbaikan malah yang ke depan ini. Harapannya, karena bangunan ini kemungkinan besar tidak bisa digunakan lagi, kita, bismillah, mudah-mudahan ada jalan keluar untuk membangun bangunan baru, sehingga akan lebih, apa, suasana belajar, kegiatan belajar akan bisa lebih baik. Karena selama ini memang sudah keadaannya sudah cukup, karena memang bangunan tua ini, bangunan tua, dan ini insya Allah bagian dari hikmah dari musibah yang terjadi ini. Insya Allah, mudah-mudahan akan ada jalan keluar, baik dari warga maupun lebih-lebih dari pemerintah, untuk bisa, apa, ikut memikirkan dan membantu jalan keluar untuk berjalannya proses belajar mengajar di Kompleks Perguruan Muhammadiyah ini. Kerugian akibat musibah ini diperkirakan cukup besar, mengingat sejumlah fasilitas penting sekolah ikut terdampak. Meski demikian, pihak sekolah memastikan kegiatan pendidikan akan tetap dilanjutkan dengan berbagai penyesuaian hingga fasilitas belajar dapat kembali tersedia. Sementara itu, penyebab kebakaran nang menghanguskan rumah warga wan bangunan sekolah tersebut hingga wayahini masih dalam penyidikan aparat kepolisian.